መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና፣ እግል እለ ሳዐት ለልዳለ አኽባር ገበት ዐድ ወኻርጅ እግል ቀድምኩም ቱ። ሰልፍ አርእስ አኽባር። ወጠንያይ መሕበር ጎማት ዐማር ሐርስ ትሰርገላ። መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እቅሊም ዐንሰበ እግል አንፋሩ መሓደራት ዓፍየት ነዘመ። ሙጅተማዕ አምን ድዋሩ እግል ልዕቀብ እብ ሕበር እግል ልክደም ሊካ ቀርበ። ሉብናን፣ ሙሳፍሪን እትሳላት ለከድም አላት እንደ ጸብጠው እግል ኢልሳፍሮ መንዐት። ዲብ ማሊ እበ ለጀረ ህጁም እርሃብ ዝያድ 70 ነፈር ትቀተለው። ቻይና ዲብ ታይላንድ ድዋር ለከድም ክልኤ ሳትላይት እብ ዐውቴ ነድአት። ተፋሲል አኽባር። ወጠንያይ መሕበር ጎማት ዐማር ሐርስ ሰርገላ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዑስማን። ደማነት ወቅዝ አለበ ሙነት እግል ኩሉ ዲብ ኩሉ እግል አከዶት ለፈግረ ስትራቴጂ እግል ልትዓወት ወመሻረከት ሸባባት ዲብ ዐማር ሐርስ እግል አትናያት ለአመማ ወጠንያይ መሕበር ጎማት ናይ ሕበር መሻረከት ሸባብ ዲብ ዐማር ሐርስ እት ሐንቴላ ትብል ስቅራት እት ዮም 19 ሰብተምበር ዲብ አስመራ ቃዐት ኮንፈደራልየት ሸቃለ እርትርያ ሰርገላ። ዲብ መክሰት ናይላ እብ መዓውነት ውዛረት ሐርስ ወመሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርያ ለትነዘመ ወጠንያይ መሕበር ጎማት፣ ወዚር አረፋይነ በርሄ እት ለቀደመየ ህግያ፣ ውዛረት ሐርስ ምን ሰነት 2024 እስክ ሰነት 2028 ናይ 5 ሰነት ስትራቴጂያይ ስታት ሸቅል እንደ አፍገረት ሸቀቡ ክም ህሌት እንደ ሐበራ፣ እትለ መደት እለ ህዬ ምን አከዶት ደማነት ነብራ፣ ደማነት ለበ ሙነት ቅዚት ዲብ አከዶት ዐዲት ክም ህሌት ሐበራ። ወዚር አረፋይነ እንደ አትላ፣ ዲብ መጃል ሐርስ እብ ወክድ ወክዱ እብላ ልትረኤ ህላ ተጠውራት፣ ዲብ ሕዱድ አራዲ ለለአትሐዘ ቅዙይ ነበሪት እግል አፍረዮት እብ ገበይ ንኡሽ ወእተይ ብዙሕ ለለሀይብ ሐርስ ክምሰልሁማ ስትራቴጂታት ብዕድ እት ለገብእ ህለ ጅህድ፣ ዶር ወመዓወነት ሸባባት ምህም ክምቱ አትፋቀደ። ዲብ ደንጎበ ሐረስቶት ዲብ ድዋሮም ለህለ ከዛናት ወርህያታት እንደ ትነፈዐው እት ሰነተ እስክ ሰለስ መረት እተይ ለጃቅፎ እቡ አግቡይ እግል አዳለዮት ልትከደም ክም ህላ ሐበረ። ዲብለ መሕበር ጎማት ስትራቴጂታት ወስታቲባት አከዶት ደማነት ለበ ሙነት ቅዜት ዶር ወሱቅ ዐውለ ዲብ ሐርስ ሽቅየት ቀፎ ሰሙይ ክም ሽቅል አዳለዮት ሽፍር ጠቢዐት ምን ግማመት ናይ ቤት ምህዞ ወስናዐት ሐርስ ክምሰልሁማ ሐዞት ደሐን ዲብ ፈርያት ሐርስ ለልብል ሸርሕ እብ ጀሀት ውዛረት ሐርስ ልትሀየብ እት ህላ። እብ ጀሀት መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርየ ህዬ ሐዞት ተእሂላት ምህነት በርናምጅ ሰሉፍ ንኡሽ ክምሰልሁማ ምህዞ ወስናዐት ለረከዘ ሸርሕ ትቀደማ። መሻርከት እብ ተረቶም ዲብ ሐርስ ጥውር ለልትፈረሮ ሸባባት ሐረስቶት ለበዝሖ እበ አግቡይ እግል ልትረከብ ዲብ ወራታት ሐርስ ለረከዘ ተእሂላት ወለለአትፋዜዕ በራምጃት እግል ልሸቀ ዲቡ። መዓወነት ክልኢቱ ለጀሃት ዲብ አተረዶት ወራታት ሐርስ እግል ልሸቀ ዲቡ። ሓድረት ሓለት መሻረከት ሸባባት ለከስስ ሕፍዝ እግል ልግባእ ፈዛዐት ሸባባት ዲብ ወራታት ሐርስ እግል ወቀሎት እግል ልትከደም ለልብል ወአራእ ብዕድ ቀደመው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብለ መናሰበት እብ ሜህዘት ለትሰነዐ አላት ሐርስ እግል ዕፈ ቀርበ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ እርትርያ ሰይድ ሳልሕ አሕመድ ዲን እት ለቀደመያ ናይ መከለስ ከሊመት፣ ለወዕለ እብ መሻረከት ሸባባት ዲብ ዐማር ሐርስ መጃል ካልቅ ክም ህለ እንደ አሸረ፣ እግል ሸባባት ዲብ ወራታት ሐርስ እግል አትፈረሮት እት ለገብእ ጅህድ፣ መሕበር ዶሩ ክም ወቅል አከደ። ዲብ ደንጎባ ምን ክልኢቱ ጀሃት ልጅነት እንደ ቀየመት ዋድሕ ስታቲብ ሽቅል እብ ወቅት ለልትቀየስ አግቡይ ወፈዓልየት ትልም እግል ተፍግር ክምቱ ዲብ ውዛረት ሐርስ ናይ ዶሉ ምዲር ፈርዕ ስታቲብ ወስታቲክስ አሰይድ ምስግና ከተማ ወደሐ። እትሊ እግል ሰልፍ ኢነቱ ለገብአ ወጠንያይ ወዕላ ምን ኩሉ አቅሊም ለትፋገረው ዝያድ 174 መስኡሊን ወሰብ መቅደረት ሐርስ ወመሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርያ ሹሩካም ዐለው። መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት እቅሊም ዐንሰበ ምስል ውዛረት ዓፍየት እብ መትዓዋን ዲብ ሙዴርያት ሐጋት ዔላ በርዕድ ወሐመልማሎ ለአህለየ አንፋሩ ዲብ ዳፍዖት ለለዐዱ ሕማማት ብዓመት መላርየት ወHIV ኤድስ የኒ ፍንቱይ ለረከዘ ተእሂል ነዘመ። ዲብላ ግዳ ዲብ አብሳራት ዳፍዖት ለረከዘ ተእሂል ሕማም ሐዲስ ወሞት ዲብ ለትደህረ ደረጀት እግል ክርየት ለአመማቱ። መስኡለት ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት አሰይደ አምነ ሐሰን ዲብ ለአስመዐተ ከሊመት፣ መትንዛም መሕበር እንደ ተረደ፣ እብ ደርስ እስናት ወአግቡይ ብዕድ ፈዛዐት አዋልድ አንሳት እግል ትትወከል ወዓፍየተን እግል ትደመን ለገብእ ጀህድ እብ ለትወቀለ ክምሰል ልትከደም ዲቡ ሸርሐት። ዲብ ደንጎባ ዲብ ራቀቦት ዐደዮ HIV ኤይድስ ብጽሑ ለሀለ ዐውቴ እግል ልትሐፈዝ ወዲብ ለመጽእ ሸባባት ዲብ እሊ ሕማም እግል ኢልትካሩ ለገብአ ተፋዝዖት እግል ለአተላሌ ክምሰል ወጅብ ፋህመው። ደረሰ እብ ተረተን ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለልትነዘም ተእሂላት አተላላይ እግል ለሀለ እግሉ፣ ዲብ ነዳፈት ድዋር ሀመለ ልትረአ ሰበት እለ ሕስር እግል ልትሀየቡ ክምሰልሁማ፣ ዲበ ወቅት እብ ምራድ ኖስ ፈሕስ HIV ለሰብብ ምስል አንሶም እግል ልምጽኦ ምህም ሰበት ቱ እግል ልሳትቆ ለልብል አራእ ወብዕድ ቀደመያ። ሙጅተማዕ አጀኒቶም ወሸባባት አጀኒት እብ ሕሽሞታት እንደ ትረበው ጀራይም እግል ልዳፍዖ ወአምን ድዋሮም እግል ልዕቀቦ እብ ሕበር እግል ልትከደም ሊከ ቀርበ። ዲብ እቅሊም መግብ ቃይደት ራብዓይ መርከዝ ፖሊስ ሰምበላዊት ረዳእት ዮም 17 ወ18 ሰብተምበር፣ ምስል ስካን ሙዲርያት ፓራዲዞ ወማይ ተመናይ እት ለወድየቱ እጅትማዕ፣ ዋልዴን ዲብ ተጅሆት አጀኒቶም ወአድመኖት መስኩበት ድዋሮም መዓውነቶም እግል ልወቅሎ፣ ጀራይም እግል ዳፍዖት ወሙጅርሚን እግል ክርዓት የኒ ሀመለ እንደ ሸነከው ዶሮም እግል ለቀድሞ ትፋኔት። ሸዐብ ዔማት ሐብሬ ወቅወት ፖሊስ ክምሰልቱ ለሐበረት ካፕቴን ሰምበላዊት፣ ዓኢላት እብ ዓመት እማትየን እብ ፍንቱይ ሐር ምን ጀራይም ላቱ ጂል እግል ልብኔ መስኡልየት ዐባይ ክምሰል ረፍዐ እንደ ፈህመየ፣ ዶረን ኩለ እግል ልቀድመ አትፋቀደት። ሙዲር ሙዲርየት ፓራዲዞ ሰይድ ስቶም ሰይድ ወሙዲር ሙዲርየት ማይ ተመናይ ሰይድ ሰለሙን ሀይለ እብ ተረቶም፣ ስካን አጀኒቶም ዲብ ታብዖት ወድዋሮም ዲብ አድመኖት እብ ሕስር እግል ልሽቀው ተሐሰበው። ለመሓደራት አተላላይ እግል ሀለ እግሉ ህዬ ለአትፋቀደው ሙሽተረከት፣ ጀራይም እንደ ወደው ዲብ ሐን መራቀበት ለለአቱ ለትገብእ ቀራመት እግል ትተረድ፣ እግል ተሐት ዕምር ላቶም መስተይ ለለአዘብየ መአሰሳት ህዬ መታብዐት ወጂበት ወመራቀበት እግል ትግበእ ዲበን ለልብል አራእ ወብዕድ ፊናታት ቀደመው። መክተብ ቃኑን ወንዛም ሙዲርየት ሐጋት ዲብ መአሰሳት ትጃረት ወሀይበት ከደማት እበ ለወደዩ ወራታት መራቀበት ለትጸበጠ ናይ መትነፍዖት አምዕሉ ለወድቀ ለትፈናተ ብዳዓት ዮም 17 ሰብተምበር ክምሰል ነድት ገብአ። ለነደት ብዳዓት ፊኖ፣ ክሬማት፣ ማስቲካ፣ ፌስታል፣ አድውየት አዳም ወአንዋይ ክምሰልሁመ ብስኩት ወብዕድ ላክምክም ቱ። መስኡል ቃኑን ወንዛም አሰይድ ዜናዊ እስቲፋኖስ እተ ለህበየ ሐብሬ፣ ለምስተህልከት ዲብ ዓፍየት ሙጅተማዕ ንዋይ ወድዋር ደማር ሰበት ሰብብ፣ እት ቀደም ለአትከሰሰ ጀሀት ክምሰል ትሸነከ እንደ ሐበረ፣ መዋጥኒን ወክድ ለልትዛቦ ፋዝዓም እግል ልግብኦ ትፋነ። ዲብ እስብዳርየት ሐጋት መስኡለት ዓፍየት ድዋር አሰይደ አከሆብ ሰሎሞን እብ ጀሀተ፣ ለበውዘት ብዳዓት ዲብ ዓፍየት ለትአተልየ መደረት ሐቆ ለሸርሐት፣ ፈዛዐት ሙጅተማዕ ወቅል መሓደራት እብ ትሉሉይ ነዘሞት ዶር ውቁል ክምሰል ቡ አፍሀመት። ነፈር መጅልስ እቅሊም አሰይድ መሐመድ ዐሊ ብድሆ እብ ተረቱ፣ ሰብ መአሰሳት እግል ዓፍየት ሙጅተማዖም አውለውያት እንደ ሀበው፣ ዕለቱ ለወድቀ ምን አዝበዮት እግል ልትሐየቦ እንደ ትፋነ፣ መክተብ ቃኑን ወንዛም ለነስኡ ምስዳራት ለሰየሕ እግል ልግበእ ህዬ ትፋነ። ከግድም ሔሳም ወሔሳት መተቅብለትና ዲብ አክባር ካርጅ ክለ ንትዓደ። ሕኩመት ሉብናን ሙሳፍሪን እግል እትሳላት ለከድም አላት እንደ ጸብጠው ምን ወአስክ ደውለት እግል ኢልሳፍሮ መንዐት። ለሕኩመት እለ ምስዳር እለ ለነስአት እተ ለሐልፈ ሌላት ዲብ አላት ለትረከበ ወአርወሐት ብዝሓም አንፋር ለአፍና እንፈጀራት ቱ። እግል ልጅረ ምን ለቀድር ሓለት እግል ክርዓት ምን ሉብናን አስክ ድወል ብዕዳት ለሳፍሮ ወአስክ ለደውለት ለለአቱ ሙሳፍሪን ለአላት እንደ ጸብጠው እግል ኢልሳፍሮ ለሕኩመት እት ዮም 19 ሰብተምበር ዲባ ለአፍገረቱ ቀራር ሐበረት። እብላት ዮም 17 ወ18 ሰብተምበር ዲብ አላት እበ ለጀራ እብ ጅንሱ ፍንቱይ ላቱ እንፈጀራት እብ ዓመት 37 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ወሐድ 3500 ክምሰል ጃርሐው ተቃሪር ለአፍህሞ። ለዐመልየት እብ አምን እስራኤል በህለት ሞሳድ ክምሰል ጀሬት ለትሸከ ሐረከት ሕዝቡላህ ናይ ሉብናን፣ እስራኤል ዲብ ደውለተ ሐርብ ክምሰል አወጀት ሕብርት ህሌት። ለሓለት ለትፍንጌ እስራኤል ወለሐረከት ጃሪ ለህለ ሓላት ዐስከርየት እትጃህ ብዕድ እግል ለአጽብጦ ክምሰል ቀድር ናይ ቅሩብ መተቅብለት ጌሞ። እት ዮም 19 ሰብተምበር ዲብ አጥራፍ ዓሲመት ባማኮ ማሊ እባ ለጀረ ህጁም እርሃብ ዝያድ 70 ነፈር ትቀተለው። እብለ መርከዝ ፖሊስ ወመከረይ ጣኢራት ለአመመ ህጁም ጅሩሓም ለልትረከቦ ዲቦም ሐድ 200 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ለሐበረው ሰብ መዝ ማሊ፣ ዐደድ ማይታም እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ምስል ስሉሕ ሐሽም አልቃዒዳ ለልትጻበጥ ለልትበህል፣ ዲብ እቅሊም ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ለልትረከብ ስሉሕ ሐሽም እርሃብ መስኡልየት ለህጁም ራፍዕ ሀላ። ለህጁም ጄሽ ማሊ እት ዮም 17 ሰብተምበር ዲብለ መዲነት እግል ልግበእ ለትየመመ እለ ሸብህ ህጁም ክምሰል ፈሽለ ሐቆለ ሐበራቱ ለተላ። ስሉሓም ሐሽመት ዲብ ዓሲመት ባማኮ ህጁም እርሃብ ዲብ ወዱ ሐቆ ሰነት 2016 ሰልፍ መረቱ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህሞ። ቻይና ማሌ 19 ሰብተምበር ዲብ ታያን ድዋር ለከድመ ክልኤ ሳትላይት እብ ዐውቴ ፌተተት። ለዲብ እቅሊም ሲችዋን ምን ለሀላ መርከዝ ለትነደአየ ሳትላይት አስክ እለ፣ ዲብ ፈዳእ ክምሰል በጽሐያ ሰብ መዝ መርከዝ ብሑስ ፈዳእ ቻይና ሸርሐው። ቻይና እሊ ናይ አዜ እንደ ወሰከ፣ ዲብ ሕፍዝ ድዋር ወመጃላት ብዕድ ለከድመ፣ እብ ዓመት 535 ሳትላይት አስክ ፈዳእ ክምሰል ፌተተት ተቃሪር ለሐብሮ። ዲብ መጃል ፈዳእ መትቀዳም ሰጅል ለህሌት ቻይና፣ እት ለመጽእ ቅሩብ ሰኖታት ለመጃል እግል ትራቅቡ ክምሰል ቀድርቱ ለልትጌመም። ቻይና ዲብ መጃል ፈዳእ ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ እቅትሳድ፣ ዐስከርያይ፣ ቴክኖሎጂ ወብዕድመ መትቀዳም ሰኒ ታርእ ክምሰል ህሌቱ ለልትሐበር። ከግድም ሔሳም ወሔሳት መተቅብለትና፣ እግል ለሰዓት ለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብላ ትማም ህሌና። ርእስ አኽባር እንደ ቀረእኩ እግል እትሳረሕ ምንኩም። ወጠንያይ ማሕበር ጎማት ሐርስ ሳርገላ። ማሕበር ጥርና ዋልዳ እንስሳት እቅሊም ዐንሰባ እግል አንፋሩ መሓደራት ዓፍየት ነዘማ። ሸዐብ አምን ድዋሩ እግል ለዐቀበት ሕበር እግል ልክደም ኒካ ቀርባ። ሉብናን ሙሳፍሪን እግል እትሳላት ለከድም አላት እንደ ጸብጠው እግል ኢልሳፍሮ መንዐት። ዲብ ማሊ እበ ለጀራ ህጁም እርሃብ ዝያድ 70 ነፈር ትቀተለው። ቻይና ዲብ ታያን ድዋር ለከድም ክልኤ ሳትላይት እብ ዐውቴ ፌተተት።